Jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Êsai chăl 26, đŏk bơ̆n trong 1 truh tơ trong 4. Lăm hla ar Êsai chăl 26, đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh tơ trong 4, đei chih thoi 'nâu. Lăm năr noh tơ dêh Juđa, đe gô hơri 'bai âu. Lu bơ̆n đei pơlei tih kơjăp, Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong dŏng pơklaih, Sư pơm thoi dur pơlei kơjăp. Pơih bĕ lu 'măng jang, ăn kơ dêh char tơpăt đei đon lui tơpă mơ̆t tơ noh. Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Lui gơnang bĕ kơ Kră Yang ling lang. Bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n đŏk hơdai, yă 'bar 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơ-oei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n đei kơtơ̆ng bơih kiơ̆ kơ 'bok Êsai sư đei chih lăm tơdrong hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lei sư đei tơbăt ăn kơ lu bơ̆n tơ hơnăp. Lei wă kơ bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei kơjăp. Bơ̆n băt kơ Kră Yang dŏng pơklaih bơ̆n. Lei bơ̆n gô oei tơ hơnih mă 'Bok Kei-Dei đei hơmet lê̆ bơih. Đĭ đăng lu bơngai bu mă lui kơ Sư. Noh bơih bơ̆n athei gơnang kơ Sư mă tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Lei dang ei bơ̆n đei kon 'lơ̆p. Bơ̆n đei kon 'lơ̆p, kon 'lơ̆p đei gơnang kơ bơ̆n. Lei bơ̆n bơngai mă mĕ 'bă sư. Lei 'lơ̆p noh sư gơnang kơ bơ̆n. Lei dôm tơdrong kiơ mưh đei bơ̆n lei 'lơ̆p huay kơ hli, yua kơ bơ̆n jing bơngai mă mĕ 'bă sư. Lei dang ei bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei kư̆m lei lăi. Bơ̆n athei gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n hơđơ̆ng lăm 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n huay kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Lei noh mă bơ̆n oei chang hơmĕng dôm tơdrong mă nơ̆r kiơ̆ kơ 'bok Êsai sư đei chih lăm chăl 26, trong 1 truh trong 4 'nâu. Lei kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng kơ bơ̆n, kiơ̆ kơ 'bai lăm pơgê 'nâu, gơnang bĕ kơ Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei chông nhăk lu bơ̆n. Lăm jơ 'nâu, bơ̆n 'bôh bơih, phŏ bơ̆n đŏk lăm trong tơm noh kiơ̆ kơ nơ̆r Bơhnar bơ̆n khan: Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Inh đŏk kơ bơ̆n lăm Yuăn na sư thoi âu. Người nào để tâm trí mình nương cậy nơi Chúa thì Ngài sẽ gìn giữ người trong sự bình an trọn vẹn vì người tin cậy Ngài. Bơ̆n 'bôh wă khan tơdrong mă bơngai bu mă tơdrong arih sư gơnang đĭ kơ Kră Yang. Lei na bơ̆n băt kơ Kră Yang gô ăn kơ sư đei tơdrong mă chơt hiôk ling lang yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Noh mă bơ̆n 'bôh đăl kơ lăm nơ̆r Yuăn sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Mă lei phŏ bơ̆n hơwơl kơ nơ̆r Bơhnar bơ̆n khan bơngai bu đei đon gơnang kơ tơdrong sư tơchĕng. Noh mă lei gơnang sư tơchĕng noh Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian. Mă lei Kră Yang khan bơngai bu mă gơnang kơ Kră Yang, lei Kră Yang gô ăn kơ sư đei tơdrong mă hiôk hian ling lang tơpă. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r Bơhnar bơ̆n, bơ̆n đŏk lăm nơ̆r Yuăn sư đei pơma kơ bơ̆n. Tơdrong mă arih bơ̆n, bơ̆n kăl kơ đĭ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n gơnang kơ Kră Yang. Lei na lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei chông nhăk bơ̆n, kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng kơ bơ̆n đei 'bar tơdrong bơ̆n kăl pơhrăm iŏk. Mă minh bơ̆n athei gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n. Mă 'bar na bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, Sư gô ăn kơ bơ̆n hiôk hian lăm tôm tơdrong. 'Nâu kăl dêh kơ bơ̆n pơhrăm iŏk lăm 'bar tơdrong kiơ̆ kơ lăm trong tơm sư đei pơma kơ bơ̆n. Lei bơ̆n pơlơ̆k mă minh 'nâu. Bơ̆n athei gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n. Đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n 'nâu kăl dêh kơ tơdrong arih bơ̆n, kiơ̆ kơ inh đei hơmet đei pêng tơdrong. Mă minh, bơ̆n gơnang kơ Kră Yang noh, bơ̆n athei chơchă bĕ tơdrong 'lơ̆ng. Bơ̆n gơnang kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n noh, bơ̆n kăl dêh kơ chơchă tơdrong 'lơ̆ng. Lei bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơkă kơ bơ̆n athei bơ̆n gơnang kơ Sư bĕ. Bơ̆n gơnang kơ Sư bơ̆n kăl kơ chă tơdrong 'lơ̆ng, wă kơ bơ̆n hôi kơ đei chă tơdrong kơnê̆. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n lăm Amôt 'nâu, chăl 5 trong 14: Chơchă bĕ tơdrong 'lơ̆ng, păng 'nĕ pă chă tơdrong kơnê̆. Wă kơ lu iĕm đei tơdrong arih. Na Kră Yang 'Bok Kei-Dei tih hloh gô oei hơdai iĕm thoi iĕm đei hơpơi bơih. Bơ̆n 'bôh đăl kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm Amôt 'nâu. Nơ̆r Kră Yang Sư athei, Sư pơkă kơ bơ̆n: Chơchă bĕ tơdrong 'lơ̆ng, 'nĕ kơ chă tơdrong kơnê̆. Yua kơ kiơ nơ Sư pơma kơ bơ̆n thoi noh? Bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng đei tơdrong pŭn ăn kơ bơ̆n. Bơ̆n chă tơdrong kơnê̆, tơdrong kơnê̆ noh gô pơrăm bơ̆n. Tơpă lei nơ 'bok Amôt sư đei pơma kơ lu bơ̆n, athei bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng. Noh mă bơ̆n 'bôh đăl kơ nơ̆r sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng nơ ba ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih lăm Kră Yang. Lei nơ bơ̆n băt kơ Kră Yang mă tih hloh. Bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng Sư gô oei hơdai păng bơ̆n. Bơ̆n chă tơdrong 'lơ̆ng Sư đei 'bôh bơih dôm tơdrong mă bơ̆n đei hơpơi 'bơ̆t hơnăp Sư. Đĭ đăng bơ̆n truh tơ anih 'nâu, bơ̆n hơpơi dêh kơ bơ̆n năm truh tơ anih 'nâu bơ̆n wă chă tơdrong 'lơ̆ng. Ưh kơ trŏ khan bơ̆n năm tơ anih 'nâu bơ̆n wă chă tơdrong kơnê̆ ôh. Lei rŏ lăng đĭ đăng lu bơ̆n truh tơ anih 'nâu, năm kŭm kuh kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n wă chă tơdrong 'lơ̆ng. Pơ̆ bơ̆n brem sơ̆ bơ̆n arih, bơ̆n arih yơ kơnh bơ̆n tam mă 'lơ̆ng. Bơ̆n năm tơ anih 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n apinh wă kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng, thoi 'bok Amôt đei chih 'nâu. Bơ̆n ưh kơ wă ră chă tơdrong kơnê̆. Tơdrong kơnê̆ noh sư gô pơrăm bơ̆n. Lei bơ̆n hơpơi 'bơ̆t hơnăp Kră Yang lăm jơ 'nâu. Đĭ đăng kơ lu bơ̆n, bơ̆n wă kơ đei tơdrong 'lơ̆ng ngăl. Lei bơ̆n kăl kơ chă. 'Nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Mă 'bar bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, na bơ̆n athei hŭt lê̆ dôm tơdrong kơnê̆. Bơ̆n gơnang Kră Yang 'nâu bơ̆n kăl dêh truh tơ anih 'nâu kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei hŭt lê̆ tơdrong kơnê̆ bơ̆n. Pơ̆ tơdrong kơnê̆ bơ̆n pơm dah lăm jơhngơ̆m bơ̆n tơchĕng yơ tơdrong kơnê̆ noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n athei bơ̆n hŭt lê̆. Kiơ̆ kơ lăm Êsai mơ̆n, 55 trong 7 sư đei chih kơ bơ̆n thoi âu. Lu bơngai kơnê̆ athei hŭt lê̆ tơdrong kơnê̆ lu sư kơdih. Lu bơngai kơnê̆ athei hŭt lê̆ dôm đon tơchĕng kơnê̆. Wih brŏk bĕ tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n. Yua kơ Sư ling lang ưh kơ đei jô̆ yo tơdrong yoch bơ̆n. Bơ̆n 'bôh đăl kơ tơdrong kơnê̆ dang ei pơm kơ bơ̆n rŭng răng kơ bơ̆n đei lơ tơdrong mă kơnê̆. Nên bơ̆n 'bôh tơdrong kơnê̆ noh, bơ̆n lăng mưh yơ tơdrong kơnê̆. Mă lei pơ̆ kon bơngai bơ̆n, bơ̆n 'bôh dang ei lơ bơngai 'maih năm tơdrong kơnê̆. Mă loi lu kon 'lơ̆p bơ̆n dang ei. Bơ̆n lăng wă khan lu yua pơjao hơ̆t pơgang. Đei lơ tơdrong kơnê̆ dêh. Noh ưh kơ đei pơyua bơ̆n, tơgŭm bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng ôh. Noh tơdrong kơnê̆ năm tơ pơrăm bơ̆n. Mă lei Kră Yang Sư pơkă kơ bơ̆n, athei bơ̆n hŭt lê̆ tơdrong kơnê̆. 'Nĕ pă pơm dôm tơdrong kơnê̆. Athei hŭt lê̆ tơdrong kơnê̆. 'Nĕ pă tơchĕng tơdrong kơnê̆ noh. Mă lei phŏ bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n tơchĕng lăng, lơ bơngai âu bơ̆n 'bôh tơdrong kơnê̆, bơ̆n hŭt bơih tơdrong kơnê̆. Mă lei hăm tơdrong bơ̆n tơchĕng noh oei đei lơ tơdrong kơnê̆. Lei tơpă bơ̆n 'bôh tơdrong kơnê̆ hăm tơdrong 'lơ̆ng sư hơdai măn, wă kơ bơ̆n rơih iŏk. Tơdrong hơyơ mă 'lơ̆ng noh bơ̆n kăl kơ, bơ̆n athei iŏk tơdrong 'lơ̆ng. Tơchĕng kơ tơdrong 'lơ̆ng, wă kơ đei tơdrong 'lơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n ưh kơ wă kơ tơdrong kơnê̆ ôh. Lei na Kră Yang Sư pơkă kơ bơ̆n, athei bơ̆n hŭt lê̆, kiơ̆ kơ 'bok Êsai sư đei chih noh. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei mơnat, yua kơ 'Bok Kei-Dei Sư mơnat kơ bơ̆n, Sư huay kơ đei jô̆ yo kơ tơdrong yoch bơ̆n. Lei dang ei, 'Bok Kei-Dei oei 'mêm kơ bơ̆n ling lang đĕch. Lei na wă kơ bơ̆n năm tơ anăp Sư, bơ̆n roi Sư tơdrong bơ̆n arih tam mă 'lơ̆ng, oei đei tơdrong kơnê̆ mă pơgăn lăm jơhngơ̆m bơ̆n noh. Pơtih gia kơ bơ̆n lăm jơ 'nâu, trŏ kơ jơ bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei đei bơngai sư, năr 'nâu năr pơh ră, kuh ră. Phŏ bơ̆n hăt kơdih bơ̆n, bơ̆n năm tơ yơ, bơ̆n kiơ̆ kơ sĕch akar, bơ̆n kăl hloh, bơ̆n năm tơ anih noh. Noh bơ̆n tơchĕng lăng hăm tơdrong 'lơ̆ng ưh? Hăm đei pơyua kơ bơ̆n ưh? Noh tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, mă lei 'Bok Kei-Dei Sư wă kơ bơ̆n năm lăm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Noh wă kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n huay kơ lê̆ tơdrong kuh kơ 'Bok Kei-Dei thoi lu mă 'nah mă juăt kơ lê̆ dang ei. Noh mă kăl dêh kơ tơdrong arih bơ̆n, wă kơ bơ̆n 'blŏk Kră Yang ling lang yua kơ Sư huay kơ jô̆ yo kơ bơ̆n ôh. Kơplah bơ̆n arih dang ei, bơ̆n băt kơ Kră Yang Sư oei 'mêm kơ bơ̆n, oei mơnat kơ bơ̆n, klaih bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong yoch. Lei bơ̆n băt kơ thoi noh, bơ̆n kăl dêh kơ năm jê̆ 'Bok Kei-Dei ling lang. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Mă pêng noh, bơ̆n athei gơnang kơ Sư mă tơpă, na tơdrong lui bơ̆n pơm kiơ̆ trŏ thoi Sư wă. Kăl dêh kơ tơdrong mă arih bơ̆n, bơ̆n gơnang kơ Sư, bơ̆n pơm kiơ̆ dôm tơdrong thoi Sư wă. Dang ei Kră Yang wă kơ bơ̆n thoi yơ? Bơ̆n truh tơ hnam kŭm kuh, bơ̆n mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n. Kăl kơ bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r hiơ̆ noh. Lei na kăl kơ bơ̆n đei tơdrong thoi noh. Lei thoi kiơ̆ kơ 'bok Pôl đei chih kơ pơlei Kôlôse noh, chăl 1 trong 6 trong 7. Iĕm lui bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist. Iĕm athei gơnang kơ Sư, na tơdrong lui iĕm pơm kiơ̆ trŏ thoi Sư wă. Sư pơm tơm kơ bơ̆n, na iĕm athei gơnang kơ Sư wă mă tơpă, wă kơ tơdrong lui kơjăp kiơ̆ thoi đe bơtho iĕm sơ̆. Na tơdrong lui iĕm roi đunh roi wơ̆, mă tôm tơdrong kiơ kiơ athei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. 'Nâu mă bơ̆n 'bôh kiơ̆ kơ 'bok Pôl đei chih, kư̆m chih pơkă kơ lu bơ̆n. Dang ei bơ̆n lui bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n athei gơnang kơ Sư, wă kơ tơdrong lui bơ̆n pơm kiơ̆. Bơ̆n pơm kiơ̆ tơdrong mă bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist noh. Bơ̆n pơm kiơ̆ lei tơdrong lui bơ̆n roi đunh roi wơ̆ kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ đei layơ khan tơdrong lui bơ̆n roi rơdu ôh. Mưh bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ noh bơ̆n tơchĕng lăng thoi yơ? Pơm kơ bơ̆n noh roi rơdu. Bơ̆n pơm kiơ̆ noh pơm kơ bơ̆n noh kơjăp roi wơ̆ noh. Noh lăm tơdrong bơ̆n lui kuh kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n kơtơ̆ng đei lơ bơngai bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n. Noh bơih ba ăn kơ bơ̆n wă kơ bơ̆n kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei, roi đunh roi wơ̆ lăm tôm tơdrong. Lei na wă bơ̆n athei băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Tơdrong mă lui bơ̆n noh, bơ̆n băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n, yua kơ 'Bok Kei-Dei mơnat ăn kơ bơ̆n, ăn kơ bơ̆n noh kơjăp lăm Sư noh. Lei bơ̆n pơm kiơ jang kiơ bơ̆n wă kơjăp ngăl. Dang ei bơ̆n 'bôh lơ bơngai mă pơm hnam. Ô đơ̆ng hnam tih rŏ hnam hôp 'lơ̆ng, mă lei lơ bơngai teng hơmet lê̆. Ô dang ei bơ̆n pơm pơjing ming hnam plơ̆ng dơ̆ng. Roi hnam wă kơjăp hloh dơ̆ng. Bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai thoi noh. Hăm tơdrong lui bơ̆n kư̆m lei lăi. Bơ̆n kăl kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei, wă kơ wơ̆ tŏk lăm 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl kuh kơ 'Bok Kei-Dei, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Noh bơih wă khan bơ̆n kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Noh bơ̆n băt gơnang kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n. Noh yua kơ bơ̆n pơm kiơ̆. Lei bơ̆n gơnang kơ Sư. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Mă 'bar tih 'nâu, bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, Sư gô ăn kơ bơ̆n hiôk hian lăm tôm tơdrong. Thoi bơ̆n 'bôh kiơ̆ kơ lăm trong tơm, bơ̆n gơnang, bơ̆n tơchĕng lăm Kră Yang. Kră Yang gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ bơ̆n gơnang kơ Kră Yang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n kăl kơ wă kơ đei tơdrong hiôk hian noh bơ̆n athei gơnang Kră Yang. Kră Yang gô ba ăn kơ bơ̆n lăm tôm tơdrong. Lăm âu kŭm đei pêng tơdrong. Mă minh, bơ̆n đei hiôk hian noh yua kơ Sư dŏng pơklaih bơ̆n. Lei bơ̆n đei tơdrong hiôk hian dang ei yua kơ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n lui noh bơ̆n băt kơ Sư dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong yoch. Noh bơ̆n klaih yua kơ Sư mơnat ăn đĕch kơ lu bơ̆n. Thoi 'bok Đawit sư kŭm đei chih lăm Hơri sô 91 trong 14, 15. Kră Yang khan: Yua kơ ih 'mêm kơ Inh, na Inh dŏng pơklaih ih. Yua kơ ih băt kơ anăn Inh, na Inh gô wei lăng ih. Sư gô krao khan apinh Inh, Inh gô tơl tơwih kơ sư. Lăm năr pơmat tat, Inh oei hơdai sư, dŏng pơklaih sư, păng pôk pơư kơ sư. Noh bơ̆n 'bôh lăm Hơri sô Sư pơma kơ bơ̆n lăm 91 trong 14, 15. Bơ̆n 'bôh Kră Yang khan kơ bơ̆n thoi yơ? Sư khan kơ lu bơngai hơdrol sơ̆, kiơ̆ kơ 'bok Đawit sư đei chih: Yua kơ ih 'mêm kơ Inh, yua kơ ih băt kơ anăn Inh, na Inh dŏng pơklaih ih. Noh đĭ đăng lu bơ̆n dang ei, yua kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang tơpă. Bơ̆n băt Kră Yang, bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang. Dang ei bơ̆n 'mêm Kră Yang thoi yơ? 'Mêm bơ̆n kuh kơ 'Bok Kei-Dei. 'Mêm noh bơ̆n băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei hăm jên tơmam, akâu jăn bơ̆n. Noh bơih bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang, Kră Yang Sư pơma kơ bơ̆n. Lei na dôm tơdrong bơ̆n krao khan apinh Sư, Sư gô tơl tơwih dôm tơdrong bơ̆n apinh Sư noh. Tơpă bơ̆n dang ei, bơ̆n 'bôh dôm tơdrong Kră Yang mă tơl tơwih ăn kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Thoi 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n tôm mah, hnam oei, gre hao, hơbăn ao hrŭk, tôm tơmam, por sŏng tôm mah ling lang. Noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei tơl tơwih, noh yua kơ bơ̆n 'mêm kơ Sư, bơ̆n băt pơyơ̆r kơ Sư. 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei achăng bơ̆n ôh. Sư tơl tơwih, Sư dŏng tơgŭm bơ̆n, gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă hiôk hian lăm tôm tơdrong noh. Noh bơ̆n 'bôh tôm tơdrong mă bơ̆n hiôk hian, mă đơ̆ng bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang. Kră Yang gô tuh ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang. Bơ̆n apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Noh bơ̆n 'bôh Sư pơma kơ bơ̆n lăm Hơri sô. Mă 'bar, yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Sư tơpă. Dang ei đĭ đăng lu bơ̆n noh, yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Sư tơpă noh, bơ̆n 'bôh bơih nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n. Lei Sư wei lăng. Rim năr Sư ưh kơ đei achăng bơ̆n ôh. Sư ưh kơ đei lê̆ bơ̆n ôh. Sư gô tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong tơ hơnăp mă Sư đei hơmet lê̆ bơih, dôm tơdrong mă Sư đei tơbăt ăn kơ bơ̆n bơih. Thoi Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă 1, chăl 1 trong 5 noh. Inh đŏk bơ̆n thoi âu: Yua kơ bơ̆n lui păng gơnang kơ Sư tơpă, na 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla mơsêh mơyang Sư wei lăng lu bơ̆n ling lang truh tơ năr Sư wă ăn kơ lu bơ̆n tôm tơdrong mă Sư đei hơmet lê̆ bơih kơ năr tôch noh kơnh. Kră Yang Sư ăn kơ bơ̆n, Sư hơmet ăn kơ bơ̆n tơdrong kiơ? Thoi bơ̆n đei kơtơ̆ng, đei bơngai đŏk kơ bơ̆n lăm Êsai noh hơi. Sư đei hơmet lê̆ kơ bơ̆n, Sư pơih bĕ lu 'măng jang, ăn kơ dêh char tơpăt đei đon lui wă mơ̆t tơ noh. Bơ̆n 'bôh kiơ̆ kơ 'bok Êsai sư đei chih, kiơ̆ kơ sư đei pơm bai hơri noh. Kră Yang đei hơmet lê̆ kơ bơ̆n năr tôch bơih. Sư 'măn lê̆ kơ lu bơngai mă 'lơ̆ng tơpăt gơh mơ̆t tơ hơnih noh. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei hăm tơdrong lui bơ̆n wă kơ bơ̆n gơnang kơ Sư mă tơpă. Bơ̆n gơnang kơ Sư tơpă noh, lei bơ̆n gô 'bôh dôm tơdrong mă Sư đei hơmet ăn kơ bơ̆n bơih. Lei na bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai mă ưh kơ đei gơnang kơ Kră Yang. Dah bơ̆n gơnang kơdih bơ̆n đĕch lei gô tôch hiong. Bơ̆n athei gơnang Kră Yang. Gơnang Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n tơpă, đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n tơpă. Kră Yang gô ăn kơ bơ̆n gơh mơ̆t tơ hơnih mă Sư đei hơmet ăn kơ bơ̆n bơih. Thoi Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă mônh noh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ Sư tơ'ngla mă mơsêh mơyang, Sư wei lăng bơ̆n, Sư gô ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong mă Sư đei hơmet ăn kơ bơ̆n noh. Bơ̆n 'bôh đăl Sư pơma kơ bơ̆n tơ noh. Tôm tơdrong kiơ bơ̆n băt kơ tôm tơdrong tơ lăm teh đak 'nâu, lăm teh đak 'nâu gô hiong răm. Sư hơmet ăn bơ̆n tơ kơpal plĕnh ti. Hơnih ưh kơ đei tơdrong mă jĭ jăn, ưh kơ đei pơngot rơwet, ưh kơ đei tơdrong pơmat tat. Bơ̆n arih gô kơkuh kơ Sư mă Kră Yang tih hloh. Noh mă Sư đei tơbăt ăn kơ bơ̆n bơih, kơplah bơ̆n oei chang gô Sư dang ei. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n, oei ling lang bơ̆n chang hơmĕng dôm tơdrong mă nơ̆r Kră Yang đei pơkă kơ bơ̆n noh. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Tuch luch 'nâu, yua kơ Sư wă ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong arih ling lang tơpă. Bơ̆n 'bôh dang ei yua kơ bơ̆n lui kơ Sư, yua kơ bơ̆n gơnang kơ Sư. Lei bơ̆n băt kơ Sư wă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang tơpă. Lei bơngai bơ̆n noh, phŏ đei bơngai sư mơnah sư tơchĕng khan: Ô, băt inh hăm đei tơdrong arih ling lang ei? Lei dah bơ̆n lui, bơ̆n pơm kiơ̆, bơ̆n gơnang kơ Sư tơpă noh, bơ̆n gô đei tơdrong arih ling lang tơpă. Yua Kră Yang Sư pơkă kơ bơ̆n bơih, thoi lăm hla ar Rôm chăl 2 trong 7 noh. Bơngai bu hơdrin pơm 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon ăn kơ sư arih hiôk chơt păng wă kơ akâu sư huay kơ lôch hiong. Bơngai noh 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư đei tơdrong arih ling lang tơpă. Bơ̆n 'bôh đăl kơ Rôm, sư chih kơ bơ̆n, kiơ̆ 'bok Pôl đei chih kơ pơlei Rôm. Kư̆m chih ăn kơ lu bơ̆n dang ei. Tơdrong phŏ bơngai bơ̆n, đei bơngai bơ̆n kơnh bơ̆n lui tôch bơ̆n dang yơ pơm kơ bơ̆n hăl. Noh yua kơ bơ̆n ưh kơ hơdrin, ưh kơ hơdrin pơm 'lơ̆ng. Phŏ bơ̆n hăl, đei lơ bơngai sư thoi noh, bơ̆n 'bôh dang ei kon 'lơ̆p bơ̆n kơdih, dah lu bơngai mă ưh pă 'maih lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh sư hăl bơih, sư ưh kơ hơdrin bơih. Hơchăng lê̆ tơdrong lui noh. Lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n băt kơ Sư wă ăn kơ bơ̆n đei tơdrong mă hiôk hian lăm tôm tơdrong 'nâu. Lei bơ̆n kăl dêh kơ bơ̆n hơdrin pơm 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei wă kơ 'Bok Kei-Dei Sư lăp đon kơ bơ̆n. 'Bok Kei-Dei gô lăp đon kơ bơ̆n, bơ̆n hơdrin Sư gô ăn kơ tơdrong arih bơ̆n mă hiôk chơt, bơ̆n kư̆m huay kơ hiong kơ tơdrong arih bơ̆n. Lei bơ̆n kư̆m ưh kơ băt kơ năr yơ Kră Yang Yêsu pơdrâu tơdrong arih bơ̆n. Lei bơ̆n ưh kơ băt thoi kiơ̆ kơ 'bok Jôp sư đei chih noh khan: Bơ̆n đei lê̆ kơsô̆ jơ năr bơ̆n bơih. Lei bơ̆n ưh kơ băt kơ bơ̆n tôch bơ̆n dang yơ. Lei bơ̆n athei hơdrin bĕ tơdrong lui bơ̆n noh. Gơnang bĕ kơ Kră Yang. Na bơ̆n huay kơ lôch hiong tơdrong arih lu bơ̆n. Na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang lăm 'Bok Kei-Dei noh. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n hơpơi dêh kơ đĭ đăng lu bơ̆n wă kơ bơ̆n gơnang kơ tơdrong Sư mă tơpă, hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n, thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n. Đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng, đĭ kơ̆l 'ngok bơ̆n tơchĕng kơ Kră Yang. Na bơ̆n đei tơdrong arih lăm Sư. Bơ̆n kư̆m hơdrin wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng, pơm trŏ thoi 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n đei tơdrong arih lăm Sư. Na bơ̆n huay kơ lôch hiong ôh tơdrong arih bơ̆n. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n, bơ̆n 'bôh bơih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei kiơ̆ kơ 'bok Êsai, sư đei pơm 'bai hri, đei tơbăt ăn kơ bơ̆n dang ei wă kơ bơ̆n gơnang kơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n kơ Kră Yang. Bơ̆n huay kơ kiơ̆ kơ tơchĕng bơ̆n kơdih ôh. Đĭ kơ Kră Yang, pơjao đĭ kơ Kră Yang. Lei na tơdrong arih bơ̆n đei tơdrong arih lăm Kră Yang. Apinh Kră Yang oei hơdai chông nhăk bơ̆n, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng hơdai lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Lăm jơ 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n, wă kơ đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n huay kơ đei bơngai bu hiong đơ̆ng tơdrong mă bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Đĭ đăng lu bơ̆n wă kơ bơ̆n oei hơdrin lui kơ Sư hăm đĭ chăl arih bơ̆n, na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tuh ăn kơ đĭ đăng lu bơngai lui bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, iĕm akâu, đei tơdrong mă chơt hiôk ling lang lăm Kră Yang. Inh đei lăng kơ bơ̆n kư̆m đĭ tơm noh, jao kơ bơngai wei lăng jơ.